Basodara samua, beta sanang sekali ini hari katong bisa baku jumpa lai di acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Dan ini hari kambali sama-sama deng beta, Pendeta Leni Gana Mansopu dari Sinode GMIT. Sebelum katong dengar renungan, beta ajak, mari katong kasi tenang hati supaya katong bisa berdoa. Mari katong berdoa. Tuhan Allah, dalam Tuhan Yesus, kotong bersyukur sekali. Kotong masih selalu Tuhan Allah sayang, masih selalu Tuhan Allah jaga. Terima kasih bam-banya untuk semua kebaikan yang Tuhan Allah su kasi kasi kotong. Tuhan Allah, kotong mohon sekarang kasi kotong Roh Barisi, karena kotong mau dengar Tuhan Allah pung kehendak. Tuhan Allah, kotong siap dengar Tuhan Allah pung kehendak. Amin. Basodara samua, renungan ini hari kotong ambe dari buku Renungan Wasiat Kekal dan dia pung judul Jang Baakor deng Dunya. Bacaan dari Injil Yohanes pasal 15 ayat 16 sampai ayat 25. Nats yang jadi kotong pung pusat renungan di Yohanes pasal 15 ayat 19. Beta baca dari Alkitab terjemahan bahasa Kupang, dia pung bunyi, "Kalo bosong ni sama ke orang laen di ini dunya, pasti dong sayang deng bosong. Ma bosong son sama ke dong. Te Beta su pili ame bosong ko kasi pisa bosong dari dong. Andia ko dong binci sang bosong." Basodara samua, tingka ke dalam 3 taon terakhir ni, orang besar di pemerintah dan di kepolisian dong kena tangkap gara-gara korupsi dan rupa-rupa kejahatan yang laen. Lingkungan kerja yang bikin kolusi dan korupsi tingka ke hal biasa, su bikin pangaruh orang-orang yang kerja di sana. Jadi, dong samua bikin ke itu kejahatan dong tu ke hal biasa sa. Malah orang Karisten yang kotong harap bisa kasi tunjuk perbedaan karakter dari dunia yang jahat ju, dong ternyata iko bikin hal jahat yang sama. Alkitab carita kalo Tuhan Yesus pernah bilang di murid-murid dong, kalo bukan dong yang pilih sang Tuhan, tapi Tuhan yang pilih sang dong. Tuhan pilih dong dari dunia untuk pi kasi hasil bua kasi Tuhan. Trus Tuhan Yesus kasi ingat dong, kalo dunia binci sang dong, karna dunia su lebih dulu binci sang Tuhan. Dunia binci sang Tuhan Yesus, karna dunia son kenal sang Bapa yang su utus Tuhan Yesus. Tuhan Yesus bilang, kalo bosong ni sama ke orang laen di ini dunia, pasti dong sayang sang bosong. Tapi, biar dunia binci sang murid-murid ju, Tuhan Yesus janji kalo Dia akan topang murid-murid pung hidup, andia Roh Kebenaran dari Allah Bapa. Nah, kalo mau baakor deng dunia, memang tingka ke lebih gampang daripada lawan deng dunia. Tapi Tuhan Yesus mau minta kotong samua untuk son jadi bagian dari dunia dan bisa jadi Tuhan pung murid yang setia. Basodara dong, sonde baakor deng dunia tu kadang rasa ke berat mau mati. Tapi Tuhan Yesus su janji untuk kasi kotong Roh Penolong, Roh Penghibur, jadi kotong pasti aman. Basodara dong, demikian renungan untuk kotong ini hari. Moga-moga adi, kaka, mama, bapa dapa berkat dari ini renungan e. Mari kotong berdoa lai. Ini katong, Tuhan Allah pung ana-ana dong. Selamanya kotong mau hidup di Tuhan Allah pung muka. Kotong mohon Tuhan Allah kasi katong Tuhan Allah pung hati, kasi katong Tuhan Yesus pung karakter, supaya katong jadi orang Karisten yang benar dan bae. Kasi katong Roh Barisi, Roh Kudus, supaya katong tau persis apa yang Tuhan Allah mau di katong pung hidup. Katong berserah, katong menyerah di Tuhan Allah pung tangan. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Basodara samua, terima kasih bam-banya e, su kasi waktu untuk dengar ini renungan. Beta mau minta, jang lupa e untuk like, subscribe, dan bagi pi orang laen ini renungan dong. Karena deng bagitu, basodara su ame bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.